banaiyé dé, jin ebong insán zatire banaiyé dé ekmatro ibadotollá. Subhánallah. Subhánallah. Toi fosno aittó fare, huzur, zodi ibadotollá banadde ói, tóile añára háir ká? Ibadotollá banailé añára duandari gorír ká? Ibadotollá banailé añára biya cádi gorír ká? Ín kiyólla gorír dé? Allah Rabbul Alamin hoór, فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Allah Rabbul Alamin spocto gorí hoói dé dé, ó duniyar manúic, tuáñra zeéñtte ibadot céc goríba, ibadotor fore tuáñra ki goró? Zobinot modde tuáñra sórai zogói, sórai zogói, duniyar bibinno hamot modde mocgul ói zogói. Kiyólla mocgul óiba? Tar haron ekkán, ebadot goitté zen subidá ói, ebadot goitté zen asán ói, ebadot goitté zen tuáñrar hocto no ói, tuáñrar toklif no ói, etollá gorí ebadot goríba, ebadotor facefaci duandari goríba, karon duandari no goillé tuáñra háiba ki? Zodi hái no faro dé ói, ebadotor moza no aibó, ebadotor monozuk no aibó. Zodi tuáñra biya cádi no goró dé ói, háraf hamot tuáñra mozi zaiba goi, háraf ham goillé ebadot goittó mone no saibó. Etollá Allah hoódde, ebadot óilde ki tuáñrar mul, tuáñrar ziyán, asól ziyán asé, yían óilde ki ibadot, háiba daiba, gúriba firiba, istri biya cádi goríba, duandari goríba, ín óilde ki nofol, ín óilde ki fora. Subhánallah. Hotá buzónot aiccé né onorá? Hotá buzít faron né Allah dile? Tóile añárar ham ki? Ebadot gorón. Hoón na ekká zure. Añárar ham ki? Añára hái, dái, gurafira gorí, duandari gorí, códori gorí, biya cádi gorí, kiyólla? Ebadot goitté ki ófan? Asán ófan. Ebadot goitté ki ófan? Asán ófan. Toklif no ófan. Subhánallah. Allar hábibe hoódde, uín kintu ibadot no. Ebadot óilde ki ziín namás dua asíl, ziín tuáñrar proyozon, ziín tuáñrar dorhar zoruri, ín zodi añí hábibor sunnot onuzayi goijjó dé ói, tóile Allah taala índoró ibadot banai dibo. Subhánallah hoón na. Yáttú bare asán dormar asé né hoón? Aicca soón, añára hái né no hái? Uín buzá táikte no faribo. Hái. Hái. Onorá juwab diyo na. Onorá no hoón? Hái. Añára zen hái, Mog ókkol, Hindu ókkol, ítara há né no há? Hái. Hái. Ehón ítar óhar, añár óhar parthoikko ki? Allar hábibe hoódde, zodi bismillah hoiyóre dostorhána bisái, hálal hána zodi tuáñra hó dé ói, ítar óhar tuáñró hó, kintu ítarar gín óibo dé beggín ki? Allar niyamot nosto goróinna, tuáñra ziín háiba, ín beggín ibadot. Subhánallah. Allar hábib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ercad gorér, ze manúic ecaror namás adai goríbo zomat sóokare, ebadot gorón, namás foronor fore addabazi no goríyoré, golfo guzob gop guzari no goríyoré, bisanot modde zaiyoré, cúndor gorí gumot duwa fori zodi gum zar goi dé ói, sára rait íte nak dháki gum giyé dé, ar kissú no goré, tahajjud no foré, telawat no goré, cúdu gum giyé dé, gumottún uiththé dé, tar foror din muazzin zeéñtte "As-salatu khayrun minan nawm" hoiyé, fozoror azan zeéñtte diyé, ééñtte íba zeéñtte gumottún uçí, muazzinor dháke gumottún uçíyoré, imamor fisót di dui rahat fozoror foroz namás adai goilló. Allar hábib jonabe Muhammadur Rasulullah, zure hoón na, sallallahu alaihi wasallame formaté, ei manúic sára rait zodi gum giyé dé ói, ar uggwá manúic sára rait ebadot goijjé dé, íbar soman sowab Allah íbar amolnamar modde lekí dibo. Subhánallah. Ebadot gorón, ebadotor facefaci duniyar ham gorón, nobir torikái, nobi ziyán hoiyé, yían dók modde yíano ebadot ói zaibói. Háilam, hoónor fore bathrumot gílam, za fore né no fore? Uzur, añárar Rohingya manúic zará asé, añára bathrum no gorí, añára washroomot no zai. Ín onorá zon dé. Onorá washroomot zon náki no zon? Zon. Allar hábib formar, ze manúic washroomot modde bam théng diyóre dhukibó, bam théng di dhukónor fore washroomot ze sisthome boibó, hóor kúlonor sisthom, sotor dahá no zafan, zeddúr foijjonto onor zorurot, eddúr zodi one hóor tuliyóre boiyón dói, boónor fore bam dahót di ekká one elan diyóre zodi boiyón dói, one zorurot sariyóre dan théng diyóre zodi bair óiyón dói, dua zodi foijjón dói, dhukte dua foillán, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Bair ónor fore dua foillán, الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني غفرانك. Dua wazette foillán, Allar hábib jonabe Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, ei manúic zodiyó washroomot giyé dé, zodiyó toiletot giyé dé, Allah Rabbul Alamin zotokkún foijjonto washroomot asíl, cótanor waswasattún mukto rakí, ibar somoi yían dóre sunnot torikái washroomot zonor hañçe ibadot hísabe amolnamar modde lekí dibó. Subhanallah! Yáttu báre asán ki? Yáttu báre asán dormo ar ki? Allar cúkor, Allah Rabbul Alamin añárare musolman hísabe duniyat modde raikké. Subhanallah. জীবন আমার তোমারই জন্য, মরণ আমার তোমারই জন্য, ভালোবাসা তোমারই জন্য, দুঃখ জ্বালা সে তো তোমারই জন্য, জীবনে মরণে তোমারই হয়ে হতে চাই ধন্য। Somosto kessú ói Allah Rabbul Alaminor, ze Allah Rabbul Alamin añárare duniyar modde ador gorí ainné, ador gorí banaiyé, abar no hoón sára, dorhasto goron sára, ze Allah añárare Islamor moto niyamot dan goijjé. Subhanallah. Ek nambar, Allah añárare kiyólla banaiyé? Onoráttun zana asé né? Añárare kiyólla banaiyé dé Allah? Ibadot goríballa. Hoddé, ar din kiyólla banaiyé? Asmanor modde cúruz diyé, Rätiya asmanor modde san diyé, san cúruz ín zodi Allah no dito, hoddé Allah ín ki duniyar sundorjolla banaiyón dé né? Allah hoddé noó. Ze cúruzwa tuáñra deikkó, tuáñra saó, ei cúruzwa zodi sokal bela binna fozorot uçíyóre azinna zodi no dhufito, kiyamot foijjonto zodi cúruzwa Allah asmanot modde rakí dito, hon obosta óito? Añára rait faitam né? Gúm zai faitam né? Allah Rabbul Alamin sura Qasas 28 nombor surar 71 nombor ayator modde Allah Rabbul Alamin hór, قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء. Allah hoddé, o duniyar manúic, zodi añí raitore ei añdár yían zodi kiyamot foijjonto rakí ditam dói, bidiya, tuáñra ei cúruzor alo ín hóre faita. Allah Taala hoddé, أفلا تسمعون, sillai sillai, sikkirai sikkirai añí ze Kuranot modde hoi diddé, beggín añí Allah tuáñralla banaiyí dé, ín tuáñra no fúno né. Subhanallah. Tóile duniyar zedún asé, beggín Allah banaiyé dé hárailla? Añárálla. Kiyólla? Añárar gulami goríbolla, subhánallah hoón na. Añárar gulami goríbolla, hoódde noó. Hoódde áñti añárattú boro dhoóñr ké banaiyé toi? Hone hoódde? Añára hoóiddiya bekkúfe óle. Hoódde áñti añárattú boro dhoóñr ké banaiyé. Ó bekkúf, duniyar modde saá sá na, áñti dhoóñr banaiyé yían soódde na. Honódin honó manúicor uore áñti uiththé né e zabot? Noó buzón fálla. Honó manúicor thañdor uore áñti uiththé né? Náki áñtir uore manúic uiththé dé? Ílla goijjé dé ibá hon? Ó duniyar manúic, áñtir uore manúic dekí dé, manúicor uore áñti no dekí. Tar karon óilde ki Allah Rabbul Alamin zetó boro zinis ók na keno, beggín manúicor balailla banaiyé dé. Tóile Allah añárare kiyólla banaiyé dé? Ek nombor hotá, hoón na? Ebadot goríbolla. Beci bála lager, macállah, onoré faiyóre. Onoré buzón ebong zuab don dé tolla. Ebar aiyón, dui nombor, añára ki goijjóm dé? Añárar ham ki duniyat aiyónor fore? Allah Rabbul Alamin duniyar modde añárare fátaiyé, keéngorí fátaiyé? Maa bafor maddome fátaiyé. Fátonor fore añárar ham ki? Allah Taala hoódde, tuáñrare ze hayat añí Allah dilam, ei hayattan añí Allah lla ekká hárai diba. Ze hayattan diyé Allah, yían ki gorón? Allah lla hárai don. Hoódde Allah hayat hoddúr diyón dé? Hayat hoddúr diyón dé? Hoódde, ó banda, hayat hoddúr diyí, ó bekkúf, yían tui zanibi né? Tui zanibar zuggota nái, hoódde añára zaniyum, ekká hoón na. Hoddúr diyón dé? Allah Rabbul Alamin añárare hayat hoddúr diyé, yían zanibar agottí Allah hoódde, agottí tui tor ekká hóbor lo, tui to en durbol manúic, en komzur manúic, en zoif manúic. Tor córirot modde ze zinis ín asé, índor hóbor tui nozanos. Hoódde ki hoilán? Hoódde honikka sinda mari gilé, ítare thappor mari ore bout dure félai di. Hoódde añár hóbor nozani mani? Hoódde ín noó. Tor sób teke hasór zinis óilde ki tor sul. Yáttu hasór zinis óilde ki tor dat. Óne noó hoón? Accá, duniyar modde hoón sai, añára zará así, añárar e dattún hoóñtte fori zaibói hoón sai? Hon hoit faribán? 1000 tiañ eddúrot diyum. Honikka faribán né? Nobuzé fáñllar. Náki ami tumi hoiyum onorálla? Ei ze dattún hoóñtte foribó, hone zanibán, hondin foribó, hon tarík? Aijja 9 tarík, 10 mac, 2025 sal. E dattún hoóñtte foribó, honikka zanon né? Nozanon, ekká matiyón. Ei sul, matár sul, ín hoóñtte fagibó, hon hoit faribán? Accá, sul fagedde dekí, ó sul ekkán nofagisse ná, nofagisse ná, éilla hon hoói ore onuród gorí sul fagat tiañ goráit faribán? Honikka faribán né? Allah Rabbul Alamin formar, "Wa khuliqal insanu da'ifa." Allah Rabbul Alamin hoór, ó duniyar manúic, tuáñra boro beci durbol, boro beci tuáñra komzur. Keén komzur? Tuáñrar dat hoóñtte loribó, yían tuáñra nozano. Tuáñrar matár sul hoóñtte fagibó, yían tuáñra nozano. Ó duniyar manúic, etollá boli Allah hoóñtte, hayat hoóñtte céc óibo, yían tuáñra nozaniba. Zodi zano dé, duniyar modde honó kiyá, honó ham gorí nofariyó. Tension dhuki zaibói dé. Ó Allah, Allah zodi hoói dito añáráre, ó manúic, añár báiyor zodi hoói dito, "Huzur, onor hayat óilde ki?" Aiyér dé 2026 salor Disemboror 31 tarík. Huzur, ar honó ham gorí faitto ná, nohón? Allah Rabbul Alamin meherbani gorí hoódde, ó duniyar manúic, aññí ki Allaye no hoi zano náki? Yián óilde ki, salak manúic zará asé, háyat hoódde yián no saibó, ikká firi no saibó, háyat faiyé yián dóre Allar rastat hóros goríbou de, Allar rastat bey gorí dibou de, Allar rastat modde yián kurbani gorí dibou de, ibá óilde ki aññí Allar háti banda. Subhánallah. Toi thiañ foicá, don sombottí, fuain sain Allah dibou, kintu íin loiyóre zodi honíkka hoódde, duniyar modde aññí baádur, añáttu amol kála, añáttu Allaré kála, yián hoilé ítar moto bodnosib honíkiya nái, honíkiya nái. Duniyar modde ze don sombottí diyé onoré, duniyar modde fuain sain za diyé, íin loi borai goríbolla noó, Allah íin diyé de. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. Ó duniyar manúic, aññí Allah tuáñráre za kissú diyí, beggín diyí de tuáñráre foríkka loibolla, emtehán goríbolla. Subhánallah. Toi zará ki? Zará Allar banda, Allar hás banda, ítara zoto don sombottí fai, íin dóre ítara ki mone goré? Azab mone goré. Priyo házirane mojlis, tóile Allah taala añáráre kiyólla banaiyé de? Añárar zindegi yián ki goríbolla? Allar rastat harai dibolla. Toi añára ziín fair, don sombottí ziín fair, fuain sain ziín fair, két kamári ziín fair, añárar duandari ziín asé, íin beggín Allah añáráre diyé dé, cúkuriya adai goríbolla, kiyólla hoónsa. Cúkuriya goríbolla, cúkuriya adai goillé ki óibo dé? Adai nogoillé ki óibo dé? Hoódde, añáttu kiyólla nomás fora foredde, añáttu thiañ asé dé né, aññí thiañ diyóre imam raikkúm dé na. Aññí thiañ di ki raikkúm dé? Imam raikkúm dé. Éilla manúic asé náki nái hoónsa hoóde? Éilla manúic asé, thiañ foicá diyé, duwá eén gorí disedde, dhákot di hoóggua manúic fori zargói. Allah Rabbul Alamin ítarallái hoódde, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Sura Ibrahimor 7 nombor ayat, dóne ekká foriban, éçe faiban dé, Allah hoódde, aññí zaráre niyamot di, niyamot dónor fore zará cúkuriya adai goijjé, cúkuriya gorónor ortó óilde ki, éi niyamot cóthík niyome bey goijjé, íin óilde ki, sáz sáz ze zagat modde hóros gorá fore, bála hamot modde zodi hóros goré dé ói, Allah taala hoódde, aññí Allar íte cúkuriya goilló dé. Ar ze manúic Allar cúkuriya adai nogoilló, Allah taala hoódde, ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Aññí Allah zodiyó ibáre duniyat modde áñçasola goríbollá cómoi dir, mohólot dir, kintu aññí Allar eén ekkán thaim ítallái bóli aibó, duniyar modde áñçasola goríbollá, íte ar cómoi nofaibó, aññí Allar azab ítare berai dóribou, nauzubillah. Duniyat ze zoto boro Allallái ki goijjé, zulumi goijjé, Allar naformani goijjé, Allah taala íbare maijjé, kintu mairgé dé ki di? Súñço azab diyóre. Súñço ki? Azab di, súñço zinis di. Hoódde fárainnáre ki di maijjé? Fárainnáttú gom laitó dé faní. Ki gom laitó dé? Faní, faní bicí dé deit faittó. Fanít dhákot di íte ki banaiyé? Boro boro dalan kuthá banaiyé. Táibollái. Faní iín saibóllai Allah taala ítare éi fanír modde dhufái maijjé. One noó? Hoódde Nomrudda. Éi Nomruddare maijjé dé Allah taala ki di? Birat birat felendi maijjé dé né? Bum diyóre maijjé dé né? Náki militari di maijjé dé? Ki di maijjé dé? Uggwá linga mucá diyóre, subhánallah hoór na. Hoódde Karunna re. إن قارون من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Allah, ei Karunna, ze Karunottú bóle en sombottí asíl dé, ze sombottír sabi bohón goríbollái, keri goríbollái, hañdót loibollái bout cókticali mordo manúic laitó, zuan manúic laitó. Ei Karunna, ítare hoódde tor sombottí beggín meçittú óiye tó, aññí tore maijjóm dé meçi diyóre. Ki di maijjé dé? Meçi di. Tóile buzá zadde, Allah ze niyamot diyé, íntú cúkuriya gorá foribóu. Zodi cúkuriya nogorí dói, Allah añáre azabot modde dukáibou. Fríyo hazirin, ebar aiyón, añárar duniyar modde banaiyé dé ibadot goríbollái. Tói ki ibadot goijjóm? Nizor háyattán Allar rastái haçái diyóm. Ar amoli zindigi goijjóm. Bála ham gorát táikkóm. Zodi bála ham gorón dói, keén óibo dé? Allar habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Meérajor rator modde zeéñtte Jibrail Aminor át dóriyóre jannat saár, jannat zeéñtte saitó giyé, hanor modde awas aiyédde, jannator modde honugga añçer. Jibrail Aminore hoór, "Ó Jibrail, Allah Rabbul Alamin hoiyé dé, añár agoddí jannat honíkiya udbudon nogoríbou, jannator sabi aññí nobir átot modde dibou dé. Ó Jibrail, añár hanot modde bazedde, añár hanot modde awas aiyédde, jannator bítor modde honugga añçer fallái. Ó Jibrail, ibá ekká hon soóna, Allah tó hoiyé dé añár agoddí honíkiya nuaçibóu, nodhukibóu, solafira nogoríbou." Allar habib Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ei hotágan fúniyóre Jibrail Amine Allar habibore hoór, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, ei jannatot modde añçá sola gorédde, ibá hono manúic noó, jannatot modde honíkiya dhúikke dé noó. Onor Mosjide Nobobir ze sehen asé, ze Modinatul Munawwara asé, Modinatul Munawwarar modde uggwá manúic, Mokka Córifor modde uggwá manúic, Arobor modde uggwá manúic, ze manúiccúa añçedde, añçá sola goríbar ze ekkán awas jannator modde fúna zadde, ei manúiccúa óilde ki, hala susíkka uggwá manúic, zar nam óilde ki Hozorot Bilal Habci roziyallahu taala anhu." Subhanallah. Duniyar modde aibar fore Allar habib Bilal Habci roziyallahu taala anhure dhaikké, "Ó Bilal, ekká gorí añár hañsé aiyó, hañsé aiyó. Aññí zeéñtte Meérajot gilam, Meérajor modde tuáñr jannator modde tuáñr solafirar awas fúnni. Tui eén ki amol goró, ze amolor haróne Allah tuáñr awas, añçá sola gorár awas jannatot añáre fúnaiyé?" Bilal Habci roziyallahu taala anhu hoódde, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, aññí hono eilla especál hono amol nogorí. Aññí, ya Rasulallah, aññí ekkán matro amol gorí dé, ei amol óilde ki, zeéñtte aññí ozu gorí, ozu gorónor fore dui rahat tahiyatul ozur namaz forí, dui rahat duhulul mosjidor namaz forí." Allar habibe hoódde, "Ei amolor haróne tuáñr théngor awas, sendolor awas Allah Rabbul Alamin jannator modde fúnai diyé dé." Subhanallah. Ze manúiccúa amol goríbou, hala susíkka óileó somossá nái, Allah Rabbul Alamin ibáre dami banaibó, ze manúic amol no goríbo, cúndor óilo. Allah Rabbul Alamin ibá zodi nobir fua ó zodi Kenan, zon naki nobir fua zodi ódde ói, zen naki Kenan, ei Kenanoré Allah Rabbul Alamin amol sára de tollai jahannamor modde nikkep goríbo. Nauzubillah. Zodi amol gorédde ói, Ibrahim nobi óibo. Amol no goillé nobir baf Azor, ói Azor ó, zibá nobir baf, Ibrahim Kholilullar baf ónor foró amol no goré dé, etollai Allah Rabbul Alamin ibáre jannatot no niyoré jahannamor otol gobirer modde nikkep goríbo, felai dibo. Nauzubillah. Amolor dam asé naki nai? Ekka sillai hoón na. Asé. Allah añárar amol goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Allahr habibe tollai hoódde, "الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت". Ó duniyar manúic, añára fulicoré dhoraidde tollai fulicor samoddi bála manúic ói giyé goi. Fulic zeéñtte zagói, eéñcot añára abar háraf ham cúru gorí di. Ó duniyar manúic, ze eén uggwá sócta, eén uggwá Khálek, يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Tuáñra zin goró beggín zeén zane, ére monobútor zin asé, iín ó zane dé. Ei sóctar nam ki hoón na? কোনো খালিক নেই তুমি ছাড়া, কোনো মালিক নেই তুমি ছাড়া, কোনো প্রভু নেই তুমি ছাড়া, সবার রব তুমি ইলা। এই জীবনে তোমার মতো আপন আর কেউ নাই, এখানে ওখানে সবখানে শুধু তোমাকে খুঁজে বেড়াই, তোমার জিকিরে মন তোলা। লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, লা ইলাহা ইল্লাল্লাহ, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ। Ó duniyar manúic, fúnon, fúnon. Allah Rabbul Alamin duniyar modde añárare fataiyé, ei zibon iyan loiyóre añára mone gorí dé bóut kissú ói giyé goi. Na, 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 añára duniyar modde aiccí dé zoif, komzur hísabe. Duniyar modde honikka baádur hísabe aiccé né? Hoó dé noó, añára endi kutu falongot di, bútoroddi añçi añçi aigiyí goi dé eçé duniyat. Eilla né? Duniyar modde aiccí dé añára zoif, komzur. Zaibar cómot añára komzur náki cokto hoón? Mazoddir ze cómoi asé, ei cómoi yián ekka gorí añárar gaat modde cókti asé dé. Hoó dé iín óilde ki cúrzor moto. Cúrzo uçédde encót ki hoón na, komzur? Cúrzo uçédde encót hoilla. Abar mazoddi zeéñtte belthí koi, encót cúrzor tez bicí, hoó dé attú baré cókticáli honikka nái. Abar zeéñtte dhufi zagói, encót cúrzo hoó dé aññí abar komzur ói giyí goi. Uggwá foróthar nan, uggwá ruthir nan, illa mikká lage. Tóile buzá dé, ó duniyar manúic, tuáñra bicí durbol, bicí komzur. Tar hoó dé noó, añára cokto. Añára ki? Cokticáli, añára kowi. Allah Rabbul Alamin Sura Nahal, 16 nombor sura, 78 nombor ayator modde Allah hoó dé, "والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا". Allah hoó dé, "والله أخرجكم", aññí Allah tuáñráre baáir goijjí dé. خرجكم noó. أخرجكم ortho óilde ki baáir gorón. Tóile añára baáir óiyi dé náki baáir goijjé dé Allaye? Eçé ó Allar sohozugita, modot lage náki no lage? من بطون أمهاتكم, maar feçottún baáir goijjí dé. Hoódde yárfore bádur accíla né? Hoódde noó, لا تعلمون شيئا, kissú nozaintam. Gorur só zeétte gorur feçottún bair ói, uçíyore duñr mare náki nomare hoón? Bagor só zeétte bair ói, duniyar modde aiyé, eén cót bagó bagor moto táke. Solor sózeétte bair ói, bair ónor fuáñre fuáñre, maattún sai sol ibá dut hoçé tuaiyóre, dut há arombó gorí de óne noó. Kintu manúic zeétte duniyat aiyé, ibá honódin maat dut tuai háiye né? Duniyar modde zeétte manúic aiyé, ibá ki añçiyóre maar hásé aiccé né? Hoón na ekká. Tóile buzá zadde, añára hoto durbol, añára hoto durbol. Etollá Allah hoódde, ó duniyar manúic, tuáñra durbol yián coron gorái dilam de, cúrzor ikká saibá, cúrzor ikká sailé mottor, tuáñra durbol de yián buzá zaibou. Etollá moutor hotá coron gorá foribóu, kiyólla aiccé yián buzá foribóu. Allah taala hoódde, ó duniyar manúic aiccó de kiyólla, ebadot goríbollá. Target ki? Ebadot gorón. Ham ki? Amol gorón. Iín kiyólla goríyum de? Amol kiyólla goríyum de? Ebar aiyón yíandor fosno. Amol kiyólla goríyum? Allah Rabbul Alamin hoódde, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا. Allah hoódde, ó duniyar manúic, zará iman ainnó aññí Allar uore, zodi iman aní zodi bala ham goró de ói, aññí Allah yíandor furuskar diyum de Jannatul Firdaus. Subhanallah! Jannatul Firdaus. Allah taala furuskar dibo hoódde añáráre. Ei Jannatul Firdaus yián hottór? Yián óilde ki? Hoódde, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. Asman zobinor modde zeddúr fartókko, yáttun báre boro hoódde, subhanallah. Hoódde, añára amol goijjóm de kiyólla? Jannat zaibollá. Priyo hazirin, ar alocona céc porzaye, ekdom céc porzaye, ebar sóngkepe 5 minite aññí onoráre hoekkán amolor hotá hoiyúm, ze amolor haroné añára jannatot zait faijjúm. Fúnibanné? Ek nombor amol, eén hodin amol, ze sóuwan amol asé, ze sóuwan amol zodi ze honó ekkán zodi gorít farit de ói, añára mittur cáte cáte ísab sára jannatot zagóit faijjóm de. Subhanallah hoón. Ek nombor, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze Bukhari Shorifor 6351 nombor hadis Bukhari Shorifor. Allar hábibe hoódde, ze manúiccúa uzu goríbar fore kolimaye cáhadat foribóu, Allah taala íbare mittur cáte cáte jannat dan goríbou. Subhanallah hoón. Ki hoiyé de? Uzu gorónor fore ki foribóu de? Kalimaye cáhadat. Dui nombor, Allar hábib sallallahu alaihi wasallam hoódde, ze manúiccúa sokal sondhái uggúa istekfar asé, sayyidul istekfar. Ei sayyidul istekfar onorá saái loiban. Íba ze manúiccúa foribóu, azinna morilé jannat ebong beinna morilé Allah taala íbare jannat dan goríbou. Tin nombor hoódde, ze manúiccúa duniyar modde háyat tákibar obostát azanor zuab dibou. Ki dibou de? Azanor zuab dibou. Allah taala íbare mittur cáte cáte jannat dan goríbou. Subhanallah.